Imo, tui mo voksa? Iza. A tui iza. A tui iza nanti te. I, hoitupa, hoitupa i. Imo ei an suak chu ei an kai tok ei ti mo? A tam kai ti. Loma om. Lang en i. O. Amo riming mati ha? Chandra. Chandra i. Chandra Darlong. Ngai rong. Zozomi Darlong. Zozomi. Ni then ka an loi ne ka. Ni te te. Central DNI President. Darchawi State Representative. I, nang te iang mani leng? A, poi si o, o. Cycle chunga bu ni hong kin om. Tlangval Solomon, a tui mo? A tui mo? Ma hei hi an fel em em a, ma dukan tho hei hi. San chu bu ei loi tam khita an mani hi om thak no siala chun ei sung rong hom hom a ti. An mani leia ei pung a khop thei a sin. Ma hi chu an buai ve khop mai a. Atu hei rek then kan a loi va te san om. Sisi, ene zoi ta. Hi kum hi kum 2025-a an mani zara ruai i tho thei kin chang hi. Sowa so kin VC chairman a chang a, ama hi secretary Pu Chuliana, sowa so Pu Seng a chang. Then an loi nek mu pa. A lai hi. Nga dol ma hi. Ma homan om, voksa homan om. Hite hi. Ma hei hin sete Darchawi Day hei. Peka pun nina mo ma? A chang a, nang chu sarang ini no te. Peka pun nina chang a. An e khop ta. Indian na boy. Atu. Mi chu tlong ngai a thei thin ho. ও, ওই তো, ভুল করছে, বন্ধু। An in mi khop ta. Anni hi chu voksa sanga an chang hi. Voksa sungkua rek, sati rek, salad rek, pickle rek, a ta. A tui mo? A tui. Nang khom mo, ma sa nu? Kin lam. O. Kumia Darchawi Day hi chu, o, dangin lam nai hmu lek lek. Dokan hnuaia van ther hom ei om hi. Dokan hnunga van ther hom ei om. Mi in ni hmungan tenin lai tak moi hoi ta no hi. A imo san? Ruai pui, ruai pui. Ni char cup mang. Ma hi si, sabji mu? Nga. Nga, nga, nga. Mai hi nga. Mai hi a sungkua. Mai hi kin hoitupa a chang hi. Sa sunga kin hoitupa. Mai hi achar, salad. Mai hi. Ri. Mel tha no, mel tha no. Imo? Manun lain ceu ma ha? Oi, babu. Ma hei an lain chang a. Tuman ki khop na ti loi dingin, tuman ei bu nek dan a fe om ti loiin, lam thiam pakka, in thiam dingin, ei ren kan ei in song. Mam mam ei puk puk. Keima hin atun Darchawi Day, giza kain hi kana le hmang pui bong bong dingin Agartala tang denin a hong a. A hmu dan ni a hril dan ei pe ve ngei ei tia, atun. Pul henga a hmu dan ni na tir dan i ka pe. Lagi siam hadak, kum noka dingin a tul mo, ati. An top ma ati. Zak noroi, mai thup noroi. Yes, thank you. Agartala tanga. Yes. Yes. In ma tiang hin teng a oma, sak lam tiang i photo booth ko lin, nang mani dingin teng a om. Tu. Ma hei hi bunek le. Song ma, kin tong ang kan, kin long pe a se mun VC zara. Vong angin song ang kan Pathian zara. Sika tukin hong nok ve tiama. Lungtluk chu kang na o. Chang om siala sam tiang hi chun i tam dingin kinin beisei a. Maleia chun an ni somna hei nin lungtluk no om siala nin ngaidam kinin ni a. Sika kin hong nok nga ai nga sat ta kanan ni loi choi mo deng. Nin chunga lom thu kin hril. Kei lom. Serhmun VC ni, Serhmun ko ayo in. Dusman. Tangin a message sa ngai taka. A chunga lom thu ai. Apa ngatak ni, di ba? Ya mo? I khomi hmun chang ba ia? Diura, Darchawi Day lompui dingin an hong leiin chunga lom thu kin hril o. Okay, lom. Pi. Lemeng ha, nang hei bu chen ha, i tiang mo ne om o? A om hei sikna lun la. Pi Zuali, Khanchan Khua, Central DNI. Oi, lu en rek ding a, Central, en lang bero. Te, ti ding a boi. Tha a mai hok suak kan ti. Tui moi voksa? A tui, a tui, a tui, a tui. Ekdom A1. Ka in song nga fai. Upa chu. I, khodanga tangin mu Darchawi Day lompui dingin an hong leiin ni chunga lom thu kin hril. Ma hi Serhmuna tanga hong ve vang vang a chang hi. আপনার কই থেকে বন্ধু? পেচারথল থেকে Darchawi Day celebration করবার জন্য আমরা খুব খুশি হয়েছে।